Bereng jo boru. Andorang so hupasahat ulos on, disungkun jo boru, Bapak bertanya. Boru apa kau, Inang? Nomor berapa? Kau boru Juntak, boru Juntak Sitombuk nomor 15. Jangan lupa itu, Inang. Hah? Nah, Bapak semangat. Datang ompungmu kemarin, si Robin, membawa boru katanya. Itu nanti jadi borumu katanya. Itulah borumu. Semangat lagi. Hari itu banyak ubanku, sekarang udah hitam kan? Karena kucat. Itu, jadi, ya, di sini datang kau memang, suasana memang yang di bawah. Nantoari, didok ho, didok ho, tulang. Alai molo mulai sadari on, simatua nama. Ndang tulang be dohonon, dokma amang. Dokma, macam mana dia sebut. Sorry, Pak. Naeng pasahat ulos ma hami, alai andorang so hupasahat on boru hasian, paboa na tubungku ho, ndang tarbaen hami dope na balga lehononku tu ho. Adong do i songon i tu ho, makmu. Saotik songon tanda ni holongna tu ho. Molo disungkun ompungmu ho, sadia argana inna. Itu tidak ternilai bilangnya nang. Karena ompung ini sering ini bertanya-tanya. Ya. Inilah kasih bapak sama mama sama kamu. Jangan anggap ini walaupun kecil, tapi nilainya berharga. Ya, boru? Cuma ini bapak, mama. Saya tahu nomor berapa.